أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، حياكم الله جميعا وبياكم، وسدد على طريق الحق خطاي وخطاكم. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Sinalam ku su manga pagali nami, su manga lusud ami sa tian, magidsan su manga ustad nu nia a lumpukan atawa ka su manga murid, tanan den a pedsamikal sa kanu kabanuntut sa kanu agama, agama Islam. Nia tanu man saguna sa kanu manga uras tanu atawa ka programa tanu, kabamanggaya sa kanu panduan nu agama tanu a agama Islam. Pangenin tanu sa kanu Allahu subhanahu wa ta'ala i makangguna sa lekitanu su langun-langun u manga nasabutan tanu nandu makanggulalan tanu. Ka i nia ilmu a nia na endaw i pakangguna. Saguna manga pagali nami sia sa kanu agama Islam, na nia man su topic ta, ya tanu mentopic, mambitiala tanu saguna, sa endaw i taman na magaga tanu, serta na pangenin tanu su taupik u Allahu subhanahu wa ta'ala, na su pidtalu a nia a gugudan nu talak atawa ka manga hukuman nin. mama sa kanu kaluma nin. Kapitas u mama sa kanu kaluma nin. Magidsan pan i makasia ya nin ngala a fasakh atawa ka talak. Kagina manga buntal a kapebpitas a mama a nia sa kanu kaluma nin, na aden a pidtalu a talak, nia ba su kambelag, aden man pidtalu a fasakh. Fasakh a nia na namba su pembatalen su kawing antu. Pembatalen su kawing antu sa dalem bitiala nin. Kagina ka maitu manga ulipen u Allahu subhanahu wa ta'ala, na nantu ba i kaped a mbitialan tanu, ikadua, na tarifen tanu i pidtalu a nia a talak, ka nia ba insha Allahu ta'ala i ludepan tanu, su manga masail al-muta'alliqa bit-talaq, su manga ahkam, su manga gugudan a aden lakit lambay nin sa kanu pidtalu a nia a kapembelag. Na tarifen tanu i pidtalu a nia a kapembelag, nandu su kaped sa kanu manga kadtalu nu manga ulama. Ikadua na ipayag tanu mambu i nginganin i hukuman u pidtalu a nia a kambelag. Ngin ngala na hukuman a pidtalu a nia a kambelag, sia sekanin naludep sa mubah, atawa ka sia sekanin naludep sa al-hazr. Sia naludep sa di gapakayan i asenin. Kaped a mbitialan tanu, manga pagali ku sia sa kanu agama Islam, na su pidtalu a mashru'iyyatu at-talaq. Ya ikapat na su mawqifu ash-shari'ah al-islamiyyah min at-talaq, su nginganin i tindeg u lekitanu a agama, agama Islam sia sa kanu pidtalu a nia a talak, serta na labiten tanu mambu su tindeg u kaped a manga agama sa pidtalu a nia a talak, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya den ikalima na su pidtalu a shurut at-talaq, nandu magidsan i sia sa kanu su mama, shurut al-mutalliq sia sa kanu mama atawa ka sia kanu babay, shurut ul-mutallaqah. Tenganin sia kanu manga mama i gapakay i kambelag nin, nandu sia sa kanu manga babay. Pangenin tanu sa kanu Allah subhanahu wa ta'ala i taupikan tanu nin langun su manga murid u nia a lumpukan, sa endaw i makangguna sa lekitanu insha Allah. Manga ulipen u Allah subhanahu wa ta'ala, ipayag tanu i nginganin i kelasian na pidtalu a nia a kapitas sa kaluma. Maitu ba sa mukaddima tanu antu, aden dua timan a kelasian na kapitas sa kaluma. Isa a tinawag a ya nin ngala na talak, ikadua na ya nin ngala na fasakh. Na mbitialan tanu i nginganin i embidayan na nia ba a dua timan ba a nia. Ulian u entu na tarifen tanu i nginganin i pidtalu a talak. Kelasian a manga kapebpitas a nia sa kaluma, na dua ka kelasi. Dua ka kelasi i kelasian a kapebpitas a nia sa kaluma. منها ما يكون طلاقا ومنها ما يكون فسخا. Aden san ba tig nin ya nin kapebpitas sa kaluma nin a ya nin ngala na talak, aden menem ya nin kapebpitas sa kaluma nin a ya nin ngala na fasakh. Su talak sia sa kanu istilah u manga ulama, su manga fuqaha, na sekanin su رفع قيد النكاح في الحال والمآل بعبارة تفيد ذلك صراحة أو دلالة. Su pidtalu tig nin a talak na namba tig nin su kabagawa sa kanu palut atawa ka kapembuka sa kanu palut antu, ya nin mana su aqdu zawaj antu, su aqdu nikah antu. Na ibawa ba i palut antu, magidsan i halan, ya nin mana na ba'in sekanin, atawa ka ma'al, ya nin mana na talak raj'i. Sa aden manga lapal nin a pakatutulu ba sa kanu talak bantu. Sa magizan i sarahah, wadih, agap atawa ka pakatutu, so manga agap a pakatutu sa kano kambuagan tu. Na ntu ba i pidtawa talaq. Sia man sa kano fasakh, na tigin والفسخ هو نقض عقد الزواج. Iya pidtawa tigin fasakh, na so kapembatal, gabatal so aqdu zawaj tu. Gabatal so kawing tu sa automatic a gabatal sekanin. بسبب خلل وقع فيه وقت الانعقاد أو بسبب خلل طرأ عليه يمنع بقاءه واستمراره. Sa magizan pan tigin i, sa yanin sabab tigin na aden tigin umbawa problema ron a nga jawapanin sia sa kano kina-aqd iran munan tu, sia sa kano kinagawing iran munan tu. Atawa ka sia na jawab sa ulian u kinagawing iran tu, ntu ba a nangguya na di det a maka-continue so kapediwalayan tu. Ka det sekanin a mabatal sa automatic. Det sa makapabita so gayumayan tu sa automatic. Na namba i bidayanin sa talaqan tu. Kagina talaqan tu, na gapake pan sekanin a i-continue, amin ka ma-solve so problema. Ogaid na so fasakh tu, na gabatal den so kawingan tu. Kaped, aden a manga bontal, apon i okit, kapabaya nga, kapabita sa kayuma, yani nga a fasakh. Yanin manga upaman, na, أن تزوج المرأة البالغة العاقلة نفسها من غير كفء بدون رضا الولي، فللولي حق طلب فسخ عقد الزواج. Yanin tigin upaman i pidtawa niya fasakh, na amin ka so babai ka pagayumanin so ginawanin, sa di katawan o manga yukesin. Ya babai sia na so babai a aqila, ya mana na aqila, na akil balig sekanin atawa ka akil sekanin, di kena sekanin wata. Na amin ka so babayan tu, ka pagayumanin so ginawanin, sa di katawan o manga yukesin, sia sa kano mama, غير كفء, masukana di makabebeg sekanin. Upama ntu a mama, na da pantiadinin, da tamukin, na serta na di galinian o dua a yukes ntu a kinagayuman o babai. Na, فللولي حق طلب فسخ عقد الزواج. Aden karapatan o yukes o babai antu sa fasakhanin, batalenin so kinagayumayan tu, kinagayuman o babai antu sa kano ginawanin. Kinapagayuman o babai antu sa kano ginawanin. Ikadua, na أن تزوج المرأة البالغة العاقلة نفسها بأقل من مهر مثلها دون رضا الولي. Ikadua a bontal na pidtawa nian fasakh, na amin ka so babai, gayuma sa kano, so babai antu a nabalig ka gayuma sa iya isunggur sekanin na so mahar, أقل من مهر المثل. Mas mapedu sa kano mahar a ganggayaman. Iya pidtawa mahrul mithl, na upama ka so babayan tu aden manga surin a nan makagayuma, na iya man pira na kasunggur sa kano babayan tu, so manga sur o babayan tu a nan makagayuma. Ka ntu ba i pidtawa mahrul mithl, na uba i-compare. Iya, na iya man, iya tatapan a sunggur sa kano manga surin a nan makagayuma upama 50,000, na iya mahrul mithl sa kano babayan tu na 50,000 bun. Na amin ka pagayuman o babai so ginawanin sa iya isunggur sekanin a nangayuma sekanin, upama manga 20,000, 30,000, na da be ntu kaayuni no dua a yukes o babayan tu, na gapake sa kano wali a yukes o babayan tu i kapangeninin sa atawa ka fasakhin sa kano ntu a akadan tu a kinagayuma sa kano babai. Na ntu a sametu a i mulakhas a, atawa ka mana pidtawa niya fasakh. Kagina pagiwan tano buyurup i yan mana na so at-talaq. Kagina metu pasana tano ntu dua timan i klasi no kapabita sa kayuma. Ikaisa ngani na at-talaq, ikadua na al-fasakh. Na rabit tano i fasakh ntu sa, marai so kinabarisat, niya tano dupanan insya Allah taala, na na pidtawa niya at-talaq. Pagan-pagan sian na ta'rifan tano i ngin pidtawa niya at-talaq. Iya pidtawa niya at-talaq atawa ka sia sa basa ta Magindanaon a kapagasabut daun na so kapambuag, na yanin ta'rifan sia sa kano basa, sia sa lugha, na tigin رفع القيد مطلقا حسيا كان أو معنويا. Sa kanu tig'in su kapagawa, kapambuka sa kanu balutan antu sa mutlaq tig'in a kapambuka, magidsan pan i atawa kapabuyun, kapagawa sa kanu balutan antu magidsan pan i hissiyan. Ya nin buntal bukawan nan, na entu ba i ma'na na hissi. Siya menem sa kanu ma'nawi, hissi. Siya menem sa kanu ma'nawi, na amayka su mama, belagan nin su kaluma nin a babay, na entu ba i pedtalun a ma'nawi. Siya sa kanu kina-istilah menem, kina nu mga fuqaha, kina nu mga ulama sa kanu talaq a niya, na tig'in lahu ta'rifatun mutaqaribah. Aden siya sa kanu mga ulama i mga ta'rifan. Bida-bida silan sa kinata'rif, kina-define atawa bida-bida silan sa definition u niya a talaq. Ugaid na matag silan bida-bida, na mamakandidalug bun su mga ta'rifan nin. Ya nin upaman na siya sa kanu kinata'rif u mga Hanafiya, su mga ulama nu mazhabul Hanafiya, na tig'in raf'u qaidin nikahi halan aw ma'alan bilafzin makhsus. Ya nin ma'na na su kapagawa sa kanu qaidun nikah antu, su balutan antu a kinagkaluma antu, sa magidsan pan i metu ba i halan atawa ka ma'alan, talaq raj'i atawa ka talaq ba'in. Na asal ka aden tig'in mga lapal nin, aden tig'in mga lapal nin a natantu bu ba. Siya menem sa kanu kinama'na nu mga kaped sa kanu mga ulama lun, na siya sa kanu mga Hanabila, na tig'in hallu aqdin nikah, su kapambuka sa kanu kinabalut sa kanu kinagkaluma antu. Ya nin ma'na na su kapembelag. Entu ba i mapantag sa kinama'na nu kaped sa kanu mga ulama lun. Kagina ka metu mga suled ami, mga pagali nami siya sa kanu agama Islam, na siya tanu menem sa kanu temundug kan niya a hukuman atawa ka mga bitiala nu pedtalun niya a kapembelag. Siya sa kanu pedtalun niya a hukuman nu kapembelag a niya. Kapembelag a niya, mga pagali ku siya sa kanu agama Islam, na beludepan nin su lima timan a al-ahkam at-taklifiyah. Beludepan nin su lima timan a hukuman a nakahukum kanu taw antu a mukallaf. Ya nin ma'na na beludep sekanin siya ba antu sa mga ahkam at-taklifiyah al-khamsa, na su haram, su wajib, endu su mandub, endu su mubah, endu su makruh. Namba i lima timan a al-ahkam at-taklifiyah. Ya nin ma'na na depende sa sabap nu hukuman na kapembelag, na depende sa kanu ngin i sabap i kapembelag antu. Beludepan nin entu ba i lima timan a al-ahkam at-taklifiyah al-khamsah. Gapakay sekanin a wajib i kambelag, al-wujub, gapakay wajib su kambelag, sa ya nin upaman, na kat-talaqi lish-shiqaqi wan-niza'i al-mustahkam bayna az-zawjayn idha ra'ahu al-hakaman tariqan wahidan li inha'i النزاع بينهما. Gapakay tig'in beludep na kapembelag a niya, gawajib i kapembelag a niya, sa ya nin buntal na upama ka istidi galimbul, istidi galimbul, istidi galimbul, pebpalawa su tiwalaya antu, na gapakay wajib siya ba su kambelag. Taman na amayka su duwa kataw antu a lukes antu a mga taw, na entu ba i gasandeng ilan a makagkapia sa kanu entu ba a tiwalay nilan antu, kapita siya ba antu. Na metu ba a mga buntal, na wajib bu ba su kapembelag. Kat-talaqi lish-shiqaq wan-niza'. Mana upaman, kapegkawajib na talaq a niya, na mana upaman amayka kapegkalimbul a niya, kapebpalawa, pedtandang sa di pagayun. Na amayka entu ba su hakaman, na su duwa a lukes u tiwalaya antu, su tampal sa kanu babay endu su siya tampal kanu mama, na amayka ya nilan gasandeng i ya makagkapia i makapabita silan ka endu mapun, endu ma-stop, endu mada i entu ba a kapegkalimbul antu, na amayka ya nilan gasandeng i ya makagkapia na pembelagen, na gawajib bu ba su kapembelag. Ped pan a hukuman u talak na nia i pidtalu nia a الندب. Na ya nin buntal, gamandub su pidtalu a talak, sa tig nin: كالطلاق لتفريط المرأة في حق من حقوق الله تعالى، كتركها الصلاة رغم نصح الزوج المستمر لها وفق توجيه القرآن. Mandub tig nin atawa ka sunnat i kambelag u taw, dikena wajib, entu su nauna antu wajib. Su nauna antu, nia tanu pedtalu na mandub atawa ka sunnat, kasabutan nun. Sunnat i kambelag u mama sa kanu kaluma nin, amengka su babay antu na pendian-diangan nin su kawagib u Allahu Ta'ala sa lekanin. Sa ya nin upaman, na upama ka su babay antu a di edsambayang. Salta na su mama antu mambu na pedsamikalan nin a bangat baisan nin si kaluma nin sa sambayang ka, na di bun maginugut su babay antu, na amengka maitu ba a situasiun, na mandub su kambelag u mama sa kanu kaluma nin. Ikatelu, na gaharam i pidtalu nia a kambelag, su pidtalu nia a talak, sa ya nin buntal, na tig nin: ويكون الطلاق محرما إذا طلق الرجل زوجته في حيضها. Gaaden su kambelag u mama sa haram, sa kani kaluma haram, gaaden su kambelag u mama sa kaluma nin sa gaharam, amengka sia nin belagan si kaluma nin sa timpu antu a gahaid. Timpu a aden bisita ni kaluma nin, na haram uba i kambelag u mama sa kani kaluma nin. أو في طهر الذي جامعها فيه. Atawa ka dikena goma haid i babay antu. Ugaid na dinudepan u mama atawa ka ginamit u mama bu sekanin sia sa kanu timpu antu a suti su babay, na amengka ginamit u kaluma nin pun, na haram bun i kambelag sa maitu i buntal nin. أو طلقها طلاقا تعسفيا من غير سبب يوجبه. Atawa ka ped pan a buntal na haram i kambelag u mama sa kani kaluma nin, na amengka belagan u mama si kaluma nin sa pidtalu nia a تعسف. Aban nia pidtalu a تعسف, na su kapedsubla ka sa kanu enggagaisa sa kanu hadd nin. Sa da manga sabap nin a kawagiban atawa kawagib su kambelag ka lun. Na entu ba i telu timan ba antu a nalabit tanu, na haram su kambelag u mama sa kanu kaluma nin. Ikapat nia na الكراهة. Su pidtalu nia a makruh, makruh i kambelag u mama sa kani kaluma nin. Sa ya nin buntal na: يكون الطلاق مكروها إذا كان من غير حاجة تدعو إليه. Gaaden su kambelag u mama sa kani kaluma nin sa makruh i hukuman nin, amengka su kapembelag u mama antu na da bun kahanda nin lun, mana da bun manga sabap i pakatundan sa lekanin sa endu kabelagan nin si kaluma nin. Ya nin mana na kena nin mungkelangan i mabelagan si kaluma nin antu. Na mamba a situasi, mamba a buntal, makruh i kambelag u mama sa kani kaluma nin. Kagina ka maitu, manga ulipen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, su manga murid u nia a lumpukan, na bitialan tanu man ngin i asal nu nia ba a pidtalu anya a talak. Ngintu ya nin asal gapakay atawa ka ya nin asal di gapakay? Nia ba i pidtalu anya a أصل الطلاق الإباحة أو الحظر, na pimbitiala ba inia nu manga ulama tanu. Balasan silan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bida-bida su sandeng u manga fuqaha, su sandeng u manga ulama, sa kanu pidtalu anya a ngin i asal nu pidtalu anya a kapembelag. Ngintu ya nin asal gapakay? Sa ya nin mana na apia da bun sabap nin na gapakay a embelagan ka si kaluma nengka. Atawa ka ya nin asal na kambelag anya na الحظر. Ya nin mana na di gapakay i kambelag, ya tabia na aden manga sabap nin. U su الإباحة antu na gapakay a embelag ka sa apia da bun sabap nin. Na ngin i asal na nia ba a pidtalu anya a kambelag? للفقهاء في المسألة قولان. Su manga fuqaha, su manga ulama, na aden sandeng ilan, dua timan i sandeng ilan sa kanu hukuman u nia ba a mas'ala ba anya, pidtalu a: هل الأصل في الطلاق الحظر أم الإباحة؟ Dua timan i kania, kira sandeng ilan. Ikaisa a sandeng na tig nin, sabagi sa kanu manga ulama na tig nilan, الأصل في الطلاق الحظر. Ya tig nilan asal nu pidtalu a nia a talak, kapembelag, di gapakay. Su kaped sa sabagi sa kanu manga ulama, su kaped sa kanu ulama na tig, الأصل في الطلاق الإباحة. Ya tig nilan asal nu pidtalu a nia a talak na gapakay sekanin. Kagina ka maitu na ilen tanu ngin i dalil nu uman i pidtindegan nu manga ulama sa nia ba. Su midtalu sa kanu ya asal nu talak na di gapakay na ilen tanu ngin i manga dalil nin, andu su midtalu sa kanu talak a nia na ya nin asal na gapakay, na ilen tanu bun i dalil nin, insya Allah subhanahu wa ta'ala. أدلة القائلين بالحظر. Su adillah, dalil nu manga taw antu a ya nilan tindeg na ya asal nu kapembelag a nia na di gapakay. استدل القائلون بالحظر بالكتاب والسنة. Ya ginamit nu manga taw antu a ya nilan sandeng na ya asal nu pidtalu a nia a kapembelag, su talak, na ya nin asal na di gapakay, na ya nilan dalil na gemanat sa Qur'an, andu gemanat sa kanu hadith nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gemanat sa kanu parman nu Allah subhanahu wa ta'ala, andu su sabda nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikaisa a dalil nilan na su kinadtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala, sa tig nin, "فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا." Ya nilan dalil sa di gapakay na, ya asal nu kambelag a nia na di gapakay, na ikaisa a dalil nilan na su kinadtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala, sa tig nin, "فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا." Amaingka baginugutan kanu nu manga kaluma nu bun, su manga babay a manga kaluma nu, amaingka baginugutan kanu bun, bepenan kanu bun, na da kanu pangilay sa kaped a ukit, ya nin mana belagan, kwan, silan. Ka tig nilan, "والطلاق من غير سبب بغي وعدوان، فكان محظورا." Tig nilan su kambelag nu taw sa da bun tig nilan manga sabap nin, na kadaluwakan i nan. Kadaluwakan i nan sia sa kanu babay. Pendaluwakan nengka su babay. فكان محظورا. Kagina ka maitu tig nu manga ulama, na ya asal nu talak a nia na mahdhur, ya nin mana na di gapakay ya tabia na amaingka aden manga sabap nin. Ampun bu, kwana, maka ya sigo, kwana, basi malubay i signal a nia. Malubay, kwana, i signal a nia. Na upama ka, kwana, di abpun kasabutan, na edtalu kanu bu ka an mata berkah bandingan tanu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Italus tanu. Tu ba su ikaisa a dalil nu manga ulama a ya nilan tindeg na ya asal nu pidtalu a nia a kapembelag na di gapakay. Ikadua a dalil nilan na su pidtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala, sa tig nu Allahu ta'ala, "فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا." Amaingka, tig nu Allah subhanahu wa ta'ala, ka gabensian nu silan, gaheturn atawa ka di nu silan galinian i nia ba a manga kaluma nu a nia, na فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Kalu na entu su ngin a gabensian nu, na itu pembalinen nu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakel a manga kamapianan. Nia ba tig nu manga ulama a ayatan na حث للرجال على الصبر. Nia ba tig nu manga ulama a ayatan, su pidtalu nu Allahu ta'ala antu a, "فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا." Nia ba tig nu manga ulama a ayatan, na sinekat sia ba tig su manga mama sa katigkel andu kadsabar. Upama ka aden gabensian nilan sa kanu manga kaluma nilan, na sinugu su manga mama sa katigkel andu su kadsabar. Di mamagayas lu sa kambelag, lu sa kabpitas antu. Du nia ba a ayatan, na da sekata nu Allah subhanahu wa ta'ala su manga mama sia ba sa kanu kabelag nin sa kanu kaluma nin, amaingka aden gailay nilan sia sa kanu manga kaluma nilan a manga bensian nilan. ففي الآية حث للرجال على الصبر إذا رأوا منهن ما يكرهون ولم يرشدهم إلى الطلاق، فكيف يكون الأمر إذا لم يروا منهن ما يكرهون. Upama ka nia ba tig nu manga ulama a ayatan, na dabe nia, ya, idi su upama ka aden mailay nengka sa kanu kaluma nengka a gabensian nengka, di nengka galinian, na ya inisugu lun nu Allah subhanahu wa ta'ala na kadsabar. Na da nin sugua su manga mama sa kagangan atawa ka kamamagayas sa kanu kabelag nin sa kani kaluma nin. Na kagina tig nin ka da sugua su manga mama sa kanu kabelag nin sa kanu manga kaluma nin, amaingka aden di nilan gasuatan, na labi den amaingka da bun gailay nengka a mawag sa kani kaluma nengka. Labi den i di nengka lun kabpitas amaingka da bun gailay nengka lun a mawag sa kani kaluma nengka. Na entu ba i kinataujih, kinapasangul nu manga ulama sa kanu entu a ayatan. Ya ikatelu a dalil nilan na sia sa kanu hadith nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, فيما رواه أبو داود في سننه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبغض الحلال عند الله الطلاق. وفي رواية أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: ما أحل الله شيئا أبغض إليه من الطلاق. Ikatelu a dalil nu mga ulama sa ya asal nu talak antu a di gapakay na su hadis nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na pinanudtul ni Abu Daud sya sa kanu kitab nin, Sunan Abi Daud, pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya den pinakakabensian lu sa kanu Allah subhanahu wa ta'ala a halal, na su pedtalun a at-talaq, su kapitas kani kaluma nengka. Sya sa kanu isa a riwayat na tig nin, ما أحل الله شيئا أبغض إليه من الطلاق. Allah subhanahu wa ta'ala anggesa pinakakabensian nin, ya tabia na su pedtalun a kambelag, su pedtalun a talak. Na ya kinapasabut lun nu mga ulama sya sa kanu nia ba a hadis, na tig nin, ya mana tig nin, ووجه الدلالة من الحديث أن المراد بالحلال, ya tig nin mana nu halal sya sa kanu kinadtalu nu Rasulullah sa أبغض الحلال, na ما قابل الحرام. ما قابل الحرام وهو الجائز الفعل، وهو جائز الفعل. Pasangan mga ulama lun, na ya maksud sa halal na su kabaliktaran nu haram. Su halal na su nganin-nganin a gapakay i kanggalbek lun. Ya tig nin gapakay i kanggalbek lun na ikaisa na sya sa kanu mubah, atawa ka sya sa kanu mandub, na anu namba na gapakay. Ikatelu a gapakay i kanggalbek lun na sya sa kanu pedtalun a makruh. Ugaid ya ula na katagak. Na ولا يتناول الحديث إلا المكروه بقرينة إضافة البغض إليه. Ya pakatutunan nu hadis na di mubah atawa ka mandub, ka ya nin tig nin amayka pemanan lun na أبغض المكروهات. Nia ba tig nu mga ulama, ya nin pinaka mga makruh sa kanu Allah subhanahu wa ta'ala na su pedtalun a talak. Kagina di tig nin, amayka ya makamana sa hadis anan tig nin, أبغض الحلال, ya nin pinakakabensian nu kanu Allah ta'ala na su الحلال، المندوب والحرام, amayka ya nin manggumana i المندوب والمكروه, ya nin manggumana i المباح والمندوب, na di tig nin intu, di tig nin matalima na akal i mapajipa su Allah subhanahu wa ta'ala sa halal i kanggalbek lun inunta di nin kalinian. Ka maitu na dala ukit a ka bisa mana nia hadis, ya tabia na matakdir sa ya nin manggumana na أبغض المكروهات إلى الله الطلاق. Ya pinakakabensian kanu mga makruh kanu Allah subhanahu wa ta'ala na su pedtalun a. Ikapat a dalil nilan a sya bun sa kanu hadis nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa tig nin ya asal nu pedtalun a kambelag na di gapakay, na su kinadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tig nin لا ضرر ولا ضرار. لا ضرر ولا ضرار. Kaped i nia a dalil nu mga ulama sa ya asal nu kambelag a nia na di gapakay. Sa ya nin kinapasabut lun na tig nin sabenal su kambelag sa da bun tig nin mga sabapan nin a pakaenggat lu sa kanu kambelag na فيه كفران لنعمة الزواج, na mana gatalikudan nengka su limu antu nu kinagkaluma atawa ka di nengka gapalitian su pedtalun antu a limu sa kanu kapagkaluma. وهدم المصلحة التي أقامها الشرع. Nandu mana panggeban nengka su maslahat antu a pinatindeg u agama, agama Islam. وإلحاق ضرر كبير بالأبناء, nandu su kambelag antu na aden nin tu kabinasan nin a masela, labi-labi den sya sa kanu mga wata. وما كان شأنه كذلك كان حراما أو مكروها لا مباحا. Amayka maitu pan tig nin i manggula, aden kabinasan nin ba antu, na ya nin tig u mga ulama na dikena tig nin ya asal, dikena ya asal na kambelag i mubah. Ka ya nin tig nin asal na haram atawa ka makruh, sa amayka ya nengka in i mana nu entu a hadis. Nia menem mga dalil u mga ulama a namakay atawa ka ya nilan dalil u mga ulama a ya nilan tindeg na ya asal nu pedtalun a kapembelag na gapakay na ya nilan bun dalil na sya bun kinua sa kanu Quran nandu su Sunnah nu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikaisa a dalil u entu a mga ulama na su kinadtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala, tig nin لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة. Tig u Allah subhanahu wa ta'ala, da bun tig nin kabaladusan nu amayka tig u Allah subhanahu wa ta'ala kabelagan nu su mga kaluma nu, ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة, sa ya nin buntal na upama ka da nu pan silan matalinguma, da nu pan silan kaurpi, da nu pan silan magamit, na da bun dusa nu tig u Allah subhanahu wa ta'ala, amayka belagan nu silan, أو تفرضوا لهن فريضة, atawa ka da nu pan silan kaenggi sa kanu mahar. Da nu magijan i, atawa ka da pan mabedtu su mahar, u entu a mahar a pakaenggay nu sa kanu entu a mga kaluma nu. Wa nafyul janahi, ya'ni nafyul ithm. Ya pidtalu a nya, ma'na nu nafyul janah sia, da kadusan nin, na tig u manga ulama, da tig'in dusa nin. Yani ma'na tig'in na, u belagan ka si kaluma nengka, na da tig'in dusa, di ka tig'in makandusa. Wa hadha yunafi al-hazar, fa kana mubahan. Na namba tig'in a ayatan, na yunafi al-hazar. Di nin tig'in det aya, maguntuani tig'in atawa ka madakudakin su pidtalu a tu, su manga midtalu antu sa ya asal nu kapedtalak, ya asal nu kapembelag antu, na al-hazar, fa kana mubahan, kagina ka maitu, na ya bun tig'in asal nu talak a nya, na mubah. Ikadua, na pidtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihin. Ikadua a manga dalil u manga taw sa ya nilan tindeg na ya asal nu kapembelag a nya na al-ibaha, gapakay, na ikadua a dalil ilan na tig u Allah subhanahu, su kinadtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhan nabi idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul iddah. He sekanan tig u Allah subhanahu wa ta'ala Nabi, idza talaqtumun nisaa, amay ka magkahanda nu i belagan nu su manga kaluma nu, fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul iddah, na belag'u silan, sia sa kanu idda nilan, yani ma'na, na di silan belagan sa kanu pedtalun antu a kapedhaid'in, atawa ka u dikena sekanin gahaid, na sia sa kanu suti sekanin, ugaid na ulugan'u pan sa kanu tu a kabelag, fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul iddah. Ya kinapasang u manga ulama sa kanu ayatan, na su kinadtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala, sa tig'in fatalliquhunna li'iddatihinna. Mutlaqun ghairu muqayyad bisababin aw hajatin. Kinadtalu nu Allah ta'ala sa belag'u silan, belagi nu su manga kaluma nu, na mutlaq i kinadtalu nin. Da tig'in niya mataqyid. Da inia, upama na tabia, da na tabia sia bu endu ka belag ka, magidsan pan aden sabap'in atawa ka da sabap'in na gapakay belagan u mama si kaluma nin. Tu ba i ikadua a dalil u manga ulama sa ya asal na pedtalun a nya a kapembelag na al-ibaha. Sia menem sa kanu sunnah nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ما روي أن النبي صلى الله عليه وسلم طلق حفصة ثم راجعها، وظاهر أن النبي صلى الله عليه وسلم طلقها من غير ريبة، فقد أمر الله تعالى أن يراجعها لأنها صوامة قوامة. Ya kaped a dalil u manga taw antu a ya nilan tindeg a ya asal nu pedtalun a nya a kambelag na al-ibaha, gapakay, na su nganin-nganin a napanudtul a sabenal-benal su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na binelagan'in si kaluma nin, si Hafsa, mauli santu na inimbalinganan'in bun. Yani, ya tig'in kapayagan, na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na binelagan'in su kaluma nin si Hafsa, sa da bun tig'in sabap'in, da bun tig'in tila nin lun. Kemudian sinugu nu Allah subhanahu wa ta'ala su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa imbalinganan'in si Hafsa, kagina si Hafsa na sawwamatun qawwamah, talipuasa, endu sambayang sia sa kanu timpu nu magabi. Ikadua atawa ka ikapat a dalil u manga ulama antu a ya nilan tindeg a ya asal nu pedtalun a nya a kambelag na al-ibaha, na ikapat a dalil ilan sia sa hadis, na su kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa abghadul halali ila Allahi at-talaq, ya den pinakakabensian sa kanu Allah subhanahu wa ta'ala manga halal, manga gapakayan, na su pedtalun a nya a talak. Kagina ka maitu, na ntu ba i manga dalil u uman i manga ulama sa kanu kanilan a tindeg. Na dalil u manga taw a nya aden rad atawa ka dalil u manga taw a nya a ya nilan pidtalu na ya asal nu pedtalun a nya a kambelag a gapakay, na nya inisumpat sa kanilan u manga taw antu a ya nin tindeg na ya asal nu kambelag antu a di gapakay. Ya nin ini-rad atawa ka ya nin inisumpat sa kanu manga taw antu a ya nin tindeg na gapakay su kambelag, ya nin asal na gapakay su kambelag, na ya nin inisumpat sa kanu manga hadis antu a ginamit ilan a dalil, na tig u manga ulama antu a ya nilan tindeg na ya asal nu kambelag a di gapakay na ma warada min anna Nabi sallallahu alaihi wasallam طلق حفصة فالحديث ضعيف. Inidalil ilan antu tig'in a hadis, su manga taw antu a ya nilan pidtalu a ya asal nu kambelag a gapakay, na hadis anan tig'ilan, hadis anan a inidalil ilan na malubay na tig u manga ulama a ya nilan tindeg a ya asal nu kambelag a di gapakay. وعلى فرض صحته فينبغي حمله على حاجة أو سبب عملا بالأدلة الأخرى. Antu tig'in ka ya tanu ibetad sa ginawa, na mabagel su entu a hadis, na tig'in kailangan, na usalen su entu a hadis, kinabelag u Nabi Muhammad sa kani Hafsa, sa aden tig'in sabap a nin. Di mapakay tig'in su Nabi na enggalbek sa pia da bun sabap'in. Ya manem maitu sa kinabelag sa kani Hafsa antu a ya kadtalu nu manga ulama antu a kaped a ya zahir mapayag na da bun sabap a nin i kinabelag u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tig o manga ulama, ya nin sumpat antu ba, na di tig'in mapakay a su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggalebek sa kanu sa da bun manga sabap'in. Di pakay intu sia sa kanin, ka Nabi. Sarna tu nami madawi pandare macakanin. Kagina ka maitu manga pagali ku sia sa kanu agama Islam, na entu ba su manga dalil o dua ka lumpukan o manga ulama, midtalu sa ya asal nu pedtalun nia talak na di kapakay, endu su manga ulama a ya nilan tindeg na ya asal nu pedtalun nia kambelag na kapakay. Kagina ka maitu manga ulipen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na napasad su entu a topic a nu rupan, a muta'alliq, a koneksyon sa kanu pedtalun a talak. Sia tanu sa kanu talak nia sia sa kanu agama Islam endu sia sa kanu kaped. Nabi tanu ngin i punto na kambelag o manga taw sia sa kanu kaped a manga agama, kaped sa kanu agama Islam. Nia maksud kaped, salakaw sa kanu agama Islam. الطلاق عند اليونان. Su kambelag sia sa kanu manga Yunan. Na ya nilan tindeg sa kanu pedtalun nia kambelag na tig'in: كان للزوج عندهم الحق المطلق في تطليق الزوجة وتزويجها لمن يشاء حال حياته، وإذا كانت الزوجة عقيما ردها الزوج لأبيها واسترد ما دفعه ثمنا لها. Sia sa kanu manga Yunan, ya'ni manga salakaw sa kanu agama Islam, ya nilan tindeg sa kanu pedtalun nia na كان للزوج عندهم الحق المطلق. Ya aden karapatan nin sa kanu kambelag na sia bu sa kanu mama. Ya aden karapatan nin kambelag na sia bu sa kanu mama. Na amayngka su mama antu ka ya nin nagaluma na su babay antu di embata, upama na katuhur atawa ka bayas di embata, na kapakay sa kanu mama, kanu kaluma nin a mama i imbalingan su babay antu lu sa kanu lukes'in. Sia sa kanu manga Yunan, na ya pagan-paganay, kena patakan sa kambelag, na kambelag nia na ya aden kigkuan, atawa ya aden bagel'in sa kanu pedtalun nia kambelag na su mama. يمارسه دون رضا الزوجة. Sa enggalebeken nu mama su pedtalun nia kambelag sa apia di pan kasuat. دون مسوغ يقتضيه, endu apia da bun manga sabap'in atawa ipakatunda nin lu sa kanu kambelag'in, apia da bun sabap'in na kapakay a embelagan. Madakel i nia kuana, madakel i nia gabati ta putul-putul bun. Na katawan nu sabap. Kagina intu na stop tanu muna, kai tahu insya Allah subhanahu.